Djavadjavay a mapuljat, na maka itjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Katjecaquanan a Kai, imaza i tua 30 a sulatjan, imaza i tua 1 a karan, patje 33 a karan. 箴言30章1節到33節。Aicu a sinivecik imaza, katjecaquan a tulu ni Agur a aljak ni Yadi. Aicu mavan a sinitulu tjai Idil kati Ukal, naicu a caucau a maya tucu. Namaya aken tua qemuziquzip, inika aken a nasan caucau, inika aken a pinaqatian tua puvarungan a sikakeljangan tua caucau aken. Neka anan nu ku kinitulu a puvarungan. Neka uta nu ku kineljangan tua tjalja paravacan a Cemas. Aki izuanga tima a nasemakalevelevan anga sa ljeteku a mumalj? Aki izuanga tima a nadjemame tua vali a semanlima? Aki izuanga tima a nalemevec tua zaljum a sema makalilaw? Aki izuanga tima a napenene tua palalaedian nua kadjunangan? Tjaimaima azua, aljak niaima azua tiamadju, aki sun a kemeljang? A Cemas, pasusu tua sinikiqeces niamadju a penuljat. Timadju maru eljatanga a paljakev tua nakipaparangez a caucau a mapuljat. Nu kaki izua su sitjelu a su sikiruvad a tua su siqivivu a kai tiamadju, uri kirivuanen sun, sa pakaruvecaveca a caucau tjanusun. Ku Cemas, izua za masan musalj a ku sikiqaung tua su linawi a ka inianan ka ken a macay. Ula inika ken a namasan ruvecaveca. Ula inika ken a nasekauram sa inika ken a namanguaq aravac uta. Pagaugauvi aken tua pacengceng a ku kanen. Nu naseliliaw aken, tima azua Malailaing, palemek aya aken a ljemaini tjanusun. Au nu selekedri aken, palemek tu cemakaw aken, sake pakisia tua ngadan nua ku Cemas. Nakuya tjalju tjaiqayaw tua tjauki a semaneka tua sasekauljan nimadju. Mananganu kuyacen sun, sa su patavungi. Izua mareka caucau a kemuyac tua kama niamadju, sa inika kemeljang a maleva tua kina niamadju. Izua mareka caucau a namacingki amen ayaya kinemnem. Ljakua a penaqulidan, kungakungay a punulingelinge a kinacavacavan niamadju. Izua mareka caucau namaqacuvungan amen ayaya a pivarung, saka izua namisakemedan aravac. Izua mareka caucau a maru temuljatuljat a paselapay tua namauram, a maru a limiu tua neka nu kiniqelingan a caucau a semavuta a semepet tua sikavaljut niamadju. Izua za vili a pualjak tua vavayan a madrusa a pinapungadan a mamaw a pakati pavayaken, pavayaken aya. A inika pakatjezuazua izua masan tjelulj. Nu sipasupu azua inika ivivu tua tjezuanga ayaya, masan simatjelj anga. Mavan azua i selem, neka nu aljak a kina, kinametadan a kadjunangan, temalitalij a sapuy. A semadjeli tua kama, A semapateleng sa inika kipalaing tua kina, tjara kanen timadju nua takanga, a maca nimadju uri tuketuken a keman nua a'a i cemecemel. Izua za inika ku valay na makakinemnem tua sinamaljian a masan tjelulj, a inika ku kineljang izua masan simatjelj, mavan azua mezeng a mipereperep i kalevelevan, atjuvi a vaivaik a makavavaw tua tjerapalj, varukur a vaivaik a makaljavek, a namarka tjengelay a uqaljay katua vavayan. Na seminia a sikudan nua manganga a cekelj a vavayan. Nu keman timadju a kicakaw sa selizi a angalj, neka nu ku kinudan a nakuya sa aya ivu. A makaya a lemegelegel tua kadjunangan izua masan tjelulj, a inika valain a kitalaw nua kadjunangan izua masan simatjelj, mavan azua masan huanti a cambuka, mavetu a mangulu a caucau. Pucekelj a na teminudu a vavayan, sevali tua inaladjan nua kinakina a tjauki azua sacekaulan a vavayan. Izua za masan simatjelj a qemuziquzip i kacauan a kakedrikedrian, ljakua mamacauan aravac. A sasi kedrikedri, ljakua kemeljang tu qemedjem tua lami nua kaljazalangzangan. A ciar inika kudrakudral a kinakemudamudan, ljakua makaya seman kakaizuanan i tua cela nua djerapalj. A kalivulung neka nu huanti, ljakua marasudj aravac nu vaivaik i djalan. A atapiti ui tu makaya djameqen nua caucau, ljakua izuazua tiamadju i tua kakaizuanan nua huanti. A na semaregem a sidjavacan izua masan tjelulj. A na semaregem a sidukuacan izua masan simatjelj, mavan azua keni a tjaljapupiculan, saka neka nu kinarekutjan tua kana qemuziquzip anga. Azua na saregem a uqaljay a kuka, azua valjas a sizi, azua huanti a kinatjulivan nua taciuran a sividay. Nu na misakudan anga sun sa sakamaya a masan su manguluan, nu amin anga a limigilj a su pinivarung, tjara kipadratepu. Nu dariruin a emti nua luang a makaya masan bata, nu kelemin a caucau a pingudjus pengusul, namaya uta a seazal aravac a duduan, tjara pakaizua tua rivurivuan. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, paqulid sun tu kemeljang sun tua tja Malailaing. Aicu imaza i tua katjecaquanan a 9 sulatjan, imaza i tua 10 a karan. Aicu a paqaljayan tua Malailaing, mavan a kasizuanan nua puvarungan, a na kemeljang tu tjaljaparavacan a Cemas, na pulingalingaw a paqulid. Aicu kai nua Cemas. Saka aicu a ti Yakuar a sinipapulingaw tjanuitjen, aicu a tja puvarungan tjayaw, aicu a tja caquan izua papatjezuan. 對至聖的上帝毫無所知, sinaya tjanuitjen. Saka aicu a ti Yakuar tjayaw, imaza i tua katjecaquanan, inika manu semaneka tua mana caucau tjayaw a kakavelian. Ljakua masizua tua caucau tjayaw a kedrikedri a sipacunan, a kinemenem tua mana puvarungan katua Malailaing tjayaw. Saka izua a kinivarungan tua paqaljay tjayaw a kudral a sipaqaljayan tjayaw. Saka aicu a ti Yakuar tjayaw, izua masanmusalj a sinipalaluay tjanuitjen a pasemalaw tua inika manu kiketjin a makaya a a kipakiyamaw tua izua cauan a puvarungan a caucau. Aicu a sangasangasan a namaya aken tua emuziuzip, inika aken a nasacaucau, inika aken a pinaatian tua puvarungan a sikakeljangan tua caucau aken. Aicu a masanmusalj a sinipasemalaw tjanuitjen, nu kananu ku kinitulu a puvarungan, neka uta nu ku kinljangan tua tjaljaparavacan a Cemas. Ayaya pasemalaw taicu a masanmusalj tjanuitjen. Saka aicu a tjaljakudralan a sini palaluay tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a tja sinupu a kai nua Cemas. Nu inika na kidjadjalan, nu ika na kidjadjalan a Cemas tjanuitjen, inika tjen a uri makapusalj a tjayaw. Aicu imaza sinipasemalaw tjanuitjen a mana sangasangasan a sinipasemalaw tjanuitjen, nakuya nu ika tjen a na kidjadjalan tjayaw. Saka nu aicu a Cemas nu ika tja kinidjadjalan tjayaw, inika tjen a uri makaya mapusalj a tjayaw, mana sinipasemalaw angata, mana tjaljapazangalan, mana tjaizi tua aicu a. Aicu a Cemas nu inika na kidjadjalan tjanuitjen, inika tjen a uri makaya a gemaugaw tua pusalj tjayaw, saka la tjen a na pulingalingaw tucu a kadjamadjaman a tja kinitulu, saka nakuya nu ika tjen a kemeljang, la tjen a na tiniaken nua tja Cemas, saka na palalaut anga makazua tua mana puvarung a macaqu, a kinilengan nua djalan nua Cemas, saka na pasemalaw a pupicul a tjanuitjen a mapuljat. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我如何在生活中認識上帝？如何在生活中實踐信仰？ A uri namatainu aken a tjakemeljang tua tja Cemas tjayaw. Saka kinamatainu a imaza i tua ku sikacu, mana uri maqaya a mapasusu tua mana ku saluan aya pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. La tjen a na kigalju a kinemnem aya ken a pasemalaw. Saka kainuli. A nia Kama i tjaljivavaw, tisun su kiniljang a penuljat, kati piculan, runanguaqan, a puvarung a nia Kama. La su tuluin amen a palalaut, la su sinualap aicu a nia misakumdan, a nia semaneka tjayaw, la su tiakin amen a pakazua tua nanguanguaq a nia sikudan, saka namakaya na mapakalaing a tua mana su vinarungan aya ken a kiqaung. Maljimalji, maljimalji, maljimalji a su tulu tucu a kadjamadjaman uri namakaya na kinaluluay a paqulid, saka la na tjakemeljang amen a paqaljay a na kisusu tua mana su varung aya ken a kiqaung. Maljimalji, maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kristo. Amen. Maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a misaseljang, sumupu kilaruay tua kai nua Cemas. La tjen a na tjakemeljang tua picul tua kiljivak nua Cemas tjanuitjen. Sa aicu a ku sini a pasemalaw, palemek nu inika na maqacuvung, inika na malunguaq tjayaw a ku kinacalisianan, la mun a na pazekatj anga mapuljat. Saka maljimalji, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, ta tja 平安.